Ok, bann kamarad, bonzour. Alor, normalman, zordi se saba, enn zour lapriyer pou mwa. Samdi, mo pa, normalman, pa kominike ek dimoun. Me lasitiasion obliz. Alor, mo ti an konversasion avek enn group de medsin la, e ki pa Moris, ki abroad, ena abroad, ena Moris osi. E zot pe gete kouma kapav ed dimoun isi, e kouma, ki bann zafer ki kapav bizin. Sorry. E wi, mo krwar mo pe malad osi, mo, enn tigit la. Bref. Alor, mo an kominikasion ek bann la, e bann la finn note ki dan bann lezot pei, bann zafer ki finn manke, se enn aparey ki apel enn ventilator. Ventilator la, ki li fer, li, zot met sa dan labous enn dimoun, dan lagorz enn dimoun, pou fer dimoun la respire. Sa se enn stad avanse di viris, kot dimoun la pa kapav respire, ki bizin pas li lor enn masinn, masinn la ki fer li respire. Aparaman, sa bann ventilators la ki ti an mank dan bann lezot pei. Mo pa kone a Moris, si pa se an mank ou pa. E dapre lot, mo panse li pou, nou pena sa kantite la non pli, mo pa kone. E par kont, mo trouve gramatin dan lartik ke an Itali, enn medsin finn trafik enn laparey ki sipoze servi pou enn dimoun, li finn fer li servi sa pou 10 dimoun, pou ed bann pasian la survive, kwa. Alor, mo trouv li, koumadir, si, li pou bien bet si, koumadir, Moris, nou pa koumans bouz nou depi aster pou trouv enn fason fabrik sa bann ventilators la. Mo pa kone si kapav. Se pou sa ki mo pe lans enn apel la, savedir la, se zis pou lans enn apel a tou bann dimoun ki ena 3D printing capabilities, ki kapav inprim bann zafer, tou bann medsin ki anvi pitch in, ki anvi donn enn koudme, tou bann dimoun ki travay ek elektronik, ki kapav program bann Arduino board, mwa mem mo'nn deza program sa, li pa konplike, me mo pena sa kantite lexpertiz la ladan, mo'nn fer zis enn proze ek sa, il y a 3 ans de cela. E tou bann dimoun ki dan maker community, ki konn print 3D, ki ena lexpertiz, koumadir, ki kapav fabrik bann zafer DIY, get in touch with me, avoy mwa enn mesaz, e nou get enn kout si nou kapav band together e trouv enn fason fer enn laparey, parski ena bann zafer ase spesifik ki bizin fer, hein, ki pa sir ki pou kapav fer osi, parski non selman sa laparey la bizin, se enn respirator, donk li fer dimoun respire, enn ventilator, met sa dan labous dimoun la, li gonfle dimoun la so poumon, apre li tir ler dan poumon la, parey kouma enn dimoun pe pres enn boutey devan soz manuel, koumadir, pou fer dimoun respire, selman sa la se enn laparey ki pe fer li. E ena enn zafer ki apel, bann dokter la pe dir mwa, ena enn zafer ki apel enn PEEP function. Sa, li sipoze anpes to lung collapse. Donk, li pa enn zafer tro sinp a fer, me li enn zafer ki, a mon avi, li fezab, mem si se enn zafer ki pa siper profesionel, as long as it's doing the job. Donk, mo pa pou fer sa live la pli lontan ki sa la. Tou bann dimoun ki ena lakapasite a ede, ki willing to help, avoy mwa enn mesaz. Nou sey fer enn group lor Facebook e nou sey gete kouma nou kapav fer kiksoz, kwa. Nou pa bizin atann ki nou ariv le nonb de ka a Moris, kot bann kantite respirater, ventilators ki ena isi la, nou pa pe kapav handle. Nou bizin fini pran le devan e fer lesoz an avans e gete ki nou kapav fer. Bon, si pa kapav, pa kapav, me omwin nou seye. Korek? Alor, donk vwala, si zot konn bann dimoun ki fer 3D printing, zot konn bann dimoun ki kontan brikole, ki kontan trafike, enn plonbie, enn mekanisien, ninport kisannla ki ena skills ek zot lame, e ninport kisannla ki kapav program bann pies elektronik, ninport kisannla ki ena enn supplier bann pies elektronik, enn supplier 3D printing, tag zot dan lavideo la, pas le mesaz e dir zot get in touch with me. Pa promet, nou pa pe promet nanye, nou pa pe dir ki nou pou reysi, nou pa pe dir ki sa ki nou pou fer, li pou abouti, me omwin nou finn seye. Ok? Alor, let's try to get all of these people zordi mem. La, mo pa'nn atann saba fini tanto, kouse di soley, pou mo avoy sa mesaz la, zisteman, pou ki zafer la kapav koumans marse touzour, e kapav, bann la, zot kapav fini koumans avoy mwa mesaz, e set up enn group depi zordi tanto mem, gete demin ki nou kapav fer. Nou koumans travay lor la de demin, e see what can be done, kwa. Alor, mo kit sa dan zot lame, spread the word, e dir bann dimoun join in. Ok, mersi zot, bye bye. Finish.